Djuro. L'è a Virgredon que s'è passâye, lé y a bin quôque-z-annâye. Lo menistre, monsu Guignolet, è lo premî précô don consèi de pèrotse, Fritz de la Moye Serpin, l'avan décidâ de fére la colècta dè-z-incurâbio lo dzoà dèvan lo Djon. Lo dzoà, c'est lo dzo, mais c'est patois de Forel, hein. Alors, les incurables, collecte des incurables, vous savez ce que c'est ? Ah oui. Bien. Adon, sè son mè in route de boun'oura po que lo menistre l'osse lezi de recordâ bin adrâ son prîdze po la demindze. È-te pa, lo prîdze don Djon dusse ître propre è provin, que fasse èfè. Son arevâ pè vè 10 oure la matenâ a la Mistokète, que Gabriel Crebion lé vikessè to solè. Gabriel, y arevâve su sè 70 an. L'îre boun omo, ma vretabiamin n'avè jamé étatsî sè tsin avoué dè sossesse. Savè comin lo pan vin. Quand lo menistre è Fritz de la Moye Serpin son arevâ, séde-vo que fasè Gabriel ? Eh bin, Gabriel fasè o foà, o for, au four. Po sin que l'îre la moûda de fére don quegnu è pere goya po lo dzoà don Djon. Ora, mè vu vo-z-esplicâ comin l'îre a piézi po fére o foà. La porta don foà è chaque don petit indrâ yô lè dame van a pî sè totsîve. Adon, o foà, lé y avè min de trâbia. È n'avè jamé min zu. Dza don tin de la mére Crebion, fasan sa dinse. Fô pa sè fotre dè vîye moûde, l'è lè boune. Don, dèvan de sè mètre in route, Gabriel avè panâ bin adrâ lo berichio avoué la pate d'éze. Lo berichio, c'est cette planche qui est sur les toilettes en bois, là, qui avait... Ah oui, d'accord. Berichio, c'est ça. Su lo pèrte, lé y avè on couvè, de bî savâ. Adon, quand son arevâ, Gabriel rebatâve la pâte su lo berichio po fére ancor on quegnu. È n'avè dza yin de coué, que l'avè bin bouna mena. Sè redzoyîve de l'égotâ. Adon, sè son totsî la man. Ma, vo lo djuro, lo menistre è Fritz de la Moye Serpin, qu'îre on bocon moquèran, sè son verî in sè sorezin. On sâ porquiè. Adon, l'an esplicâ a Gabriel se que venian fére. Ma, de bî savâ que vu bayî ôquie po la colècta. Mè su jamé fé vergogne, crâyo. Se que bayo, mè, lo bayo de bon tieu. Ma, dèvan, vo fô medzî on bocon de chi quegnu è pere goya, è pu mè dere se l'è bon. Lé é regrètâ ni crème, ni cassonade. Tenî, medzî-z-in tsacon on bon tayon, don tin que vé querî l'èrdzin. L'a sayâ de sa catsète son couti militaire, è lo-z-a copâ tsacon on puchin tayon. Adon, noutrè dou cô sè son vouétî avoué dè mene d'intèremin. Crâyo que l'apéti lé y îre pa. Crâyo petître que l'arè fayu chioure la porta don petit indrâ yô lè dame van a pî. Quand Gabriel è rarevâ avoué na bala pîce de 2 fran, mè dou colècteu n'avan pa ancor égotâ lo bon quegnu è pere goya. Adon, l'è quie que lè tsa sè son pegnî. Que fayè-te dere è fére ? Monsu Guignolet, lo menistre, l'a de dinse : Escusâ-mè, monsu Crebion, ma y é lo diabète. L'è défindu de medzî don quegnu que l'a don sucre. In dezin sosse, vouétîve sè bè de sola, lo menistre. L'ôtre, lo Fritz, incoradzî pè la dzanya o menistre, l'a de tot astou : Escusâ-mè, monsu Gabriel, mèrsi bin. Mè, l'è la crème que mè fâ mô an fèdze. Adon Gabriel l'a rèpondu : Eh, mon Dieu, t'è possible ! Dinse vo-z-îte casu su de partî dèvan mè, que y é 40 an de pieu que vo. Adon son partî lè dou, in bin remachin Gabriel Crebion, avoué lè 2 fran din lo bosson de sia è duve dzanye su la conchince. A 10 minute de la Mistokète, lé y a na grôcha bouèna que sépare lè duve comune de Virgredon è Rupafroumi que fan la pèrotse. Modâvan sin rin dere, ma to d'on cou, lo menistre l'a trè son motchon de catsète po s'èssuyî lo moà. Châve a grande gote. È pu, l'îre asse bian que son motchon. Adon Fritz l'a bal è bin zu pouâre. Lo pouro menistre l'a zu justo lezi de s'èssetâ su la bouèna. Eh, mon Dieu, qu'â-vo, monsu Guignolet ? Mon Dieu, t'è possible que vo-z-îte bian ! Y é que ma conchince mè reproudze dza ma dzanya. Ma vretabiamin, n'aré pa pu lo medzî, son quegnu. N'é jamé zu lo diabète, Dieu sè béni. Lo bon Dieu mè pèrdone, mè que y é fan de prédzî deman su lè minteu. Adon Fritz, in sè sorezin, chi moquèran, lé a de dinse : Mè assebin y é de na dzanya, mon fèdze l'è d'ataque. Ma crède-mè, monsu lo menistre, po cho dou tayon de quegnu, lo bon Dieu vo pro no pèrdonâ.